Sidon tight, faith to faith don come. Gospel truth, the ministry. Gospel truth, the ministry. If you faith small, make rain, rain see. Sidon tight, faith to faith don come. Mi fambul dɛm, una adu o. Aw una de du de? A op se Papa Gɔd in gres de ɛp una fɔ liv insay dɛn trayin tayms ya we wi de go tru na di wɔl. Tide, wi de kam bigin wan nyu sɛt ɔf mɛsej dɛm. Dɛn mɛsej ya na bɔt gres. Wi ɔl no di wɔd gres. Wi de yuz am ɛnitɛm we wi de rawnd ɔp sɔm prea sɛshɔn we wi bin gɛt. Ɛn most of di tɛm, wi kin se, may the grace of our Lord and Saviour Jesus Christ, the love of God and the fellowship of the Holy Ghost rest, remain and abide with us now and forevermore. Na wan prea we di pɔsin we go skul ɛn di pɔsin we ilitret, as lɔng as i de go chɔch, wi nɔ ɛva pre am in wi yon langwej, bɔt lɛ a tray fɔ translet am to wetin a fil se i go sawnd lɛk na Krio. Lɛ di gres we di Lord and Saviour Jesus Christ gɛt, Papa Gɔd in lɔv, ɛn di Oli Spirit in fɛloship de wit wi ɔl tete go. Na so i go sawnd na Krio. Bɔt insay dɛn mɛsej ya we a de tɔk bɔt, na gres nɔmɔ na in wi go de luk at, wi go de luk as wi de tray fɔ ansa di kwɛstyɔn, wetin yu wan du wit gres? Bikɔs ɛnitɛm we wi pre dis shɔt prea, we wi de kɔl di gres, wi akchuali de aks fɔ gres, lɔv ɛn fɛloship fɔ ɔlwez de wit wi. Bɔt bikɔs na gres wi de kam tɔk bɔt, wi go pul di lɔv ɛn di fɛloship fɔ leta tɛm. Wi go diskɔs di lɔv ɛn di fɛloship insay da shɔt prea de fɔ anɔda tɛm. Ɛn wi go jɔs se naw, kɔz na gres nɔmɔ a wan dil wit, lɛ di gres we wi Lord and Saviour Jesus Christ gɛt de wit wi ɔl tete go. Ɛn a go ripit di kwɛstyɔn we a bin dɔn aks, wetin yu wan du wit gres we mek yu de aks fɔ am? Yu dɔn ivin tink ɔf dat tru tru wan? Yu jɔs want am fɔ yusɛf, ɔ na bikɔs yu wan yuz am di we we Papa Gɔd ɛn Jizɔs Krays sho wi aw fɔ yuz gres na di Baybul? Jems 3:3 tɛl wi se di rizin we mek wɛn una aks Papa Gɔd fɔ sɔmtin, una nɔ de gɛt am, na bikɔs una wan yuz da tin de fɔ ɛnjɔy unasɛf nɔmɔ. So if wɛn yu de pre fɔ gres, yu de pre nɔmɔ fɔ mek yu go ɛnjɔy di tin dɛn we Papa Gɔd gɛt fɔ dɛn wan dɛn we biliv pan Jizɔs Krays, yu nɔ go gɛt am. Ɛnitin we wi de pre fɔ, wi fɔ rɛdi fɔ sheb am wit ɔda pipul dɛm. Ɔdawayz, wi nɔ go ɛnjɔy di blɛsin dɛn we wi fɔ ɛnjɔy. Ɛn dat na di rizin we mek a de kam tich bɔt gres. Bikɔs a dɔn notis se Kristiɛn dɛm, dɛn want gres, bɔt bikɔs dɛn nɔ no aw fɔ yuz am ɔ aplay am na dɛn layf, dɛn nɔ de ɛnjɔy ɔl di blɛsin dɛn we go wit gres. So di fɔs tin we wi gɛt fɔ du na fɔ no wetin na gres. A wɔnda ɔmɔs Kristiɛn dɛn de arawnd di wɔl we no se sins Jizɔs day na di krɔs, di ol wɔl, nɔto Kristiɛn dɛn nɔmɔ, de ɔnda di kɔvinant ɔf gres. Da kɔvinant ɔf gres se i bin ɛstablish am di nayt bifo dɛn bitre am ɛn ɔf kɔs dɛn krusifay am. Ɔf kɔs, wi ɔl no se i bin gɛt sɔm dina, dɛn wi kɔl am di Last Supper wit in disaypul dɛm. Ɛn wɛn dɛn ɔl dɔn it dɔn, na in i ɛstablish da nyu kɔvinant de. Bɔt wi go gɛt fɔ tɔk bɔt dat leta bikɔs dat na spɛshal mɛsej ɔn in yon. Bɔt fɔs, lɛ wi bigin frɔm di biginin fɔ si wetin na gres ɛn aw wi si Papa Gɔd yuz am fɔ di fɔs tɛm na di Ol Tɛstamɛnt. Naw, if a aks ɛni Kristiɛn se wetin na gres, dɛn go tɛl mi se na sɔntin we Papa Gɔd de gi wi we wi nɔ dizav atɔl. Sɔm man gɛt di lɔng wɔd we dɛn gi yu, i na unmerited favour. Yu go yɛri pipul dɛn de tɔk dat. Na di sem tin i min. Se na sɔntin we yu de gɛt ivin we yu nɔ dizav am. Na gud tin we yu de gɛt ivin we yu nɔ dizav am. Ɛn lɛ wi no se nɔn mɔtalman we dɔn ɛva liv na dis wɔl, dɛn dɔn kam ɛn dɛn dɔn day go, nɔbɔdi we stil gɛt layf de lɛkɛ tide, ɔ lɛkɛ wetin wi kin se generations yet unborn, dɛn wan dɛn we gɛt fɔ kam later in the future, if the Lord tarry, dizav Gɔd. Nɔt wan pɔsin ɛva de we dizav Gɔd in love, kindness, faithfulness and mercy. Wi nɔ dizav am. Nɔto wi rayt. Na dat mek Pɔl tɔk na Romans 3:23 se, "Ɔlman dɔn sin ɛn ɔlman fɔl shɔt ɔf Gɔd in glori." Wi nɔ ebul rich da lɛvul de. Ɛn bikɔs ɔf wi sinfulnɛs, na Gɔd in pɔnishmɛnt nɔmɔ wi dizav. Bɔt bikɔs Gɔd so difrɛn frɔm wi, in nechɔ na ɔlwez fɔ bi gud, masiful ɛn fɔgivin. Ɛn bikɔs in spayt ɔf wi sinfulnɛs, in spayt ɔf di bad bad tin dɛn wi de du, i stil lɛk mɔtalman bad bad wan. So instɛd ɔf i distrɔy wi, i chuz fɔ sɛn in wangren bɔy pikin, Jizɔs Krays, kam na di wɔl fɔ sev wi frɔm wi sinful ɛn disobidiɛnt layf dɛn, ɛn fɔ riples dat wit in gres. So gres na Papa Gɔd i kɔmɔt frɔm, bɔt onli tru Jizɔs Krays na wi ebul fɔ gɛt am. Ɛn as a dɔn se, bikɔs Gɔd in gres ɔlwez de go an in an wit in masi, i mek dis gres avelebul to ɛvribɔdi na di wɔl, ivin bifo wi kam to Krays. Na Krays sɛf na in de ɛp pɔsin we nɔ biliv in Gɔd ɔ pɔsin we nɔ biliv in Krays, we wi kin kɔl ɔnbiliva. Na gres na in de ivɛnchwali ɛp am fɔ fil so bad abawt ɔl di bad bad tin dɛn we i dɔn du, dat i go ivin kam naw to Gɔd fɔ masi ɛn fɔgivnɛs, ɛn so insɛf go kam jɔyn Papa Gɔd in famili bay we i put in fet ɛn trɔst in Jizɔs Krays. Naw, a no se una ɔl we de lisin to mi, ɔ most ɔf una no di im Amazing Grace. Infakt, wi go tich ɔn dat de fɔ sho aw pɔsin we dɔn bad, i dɔn du ɔl kayn bad tin. Wan de i tɔn, di gres ɔf Gɔd na in kam to am ɛn sho am se, "Dɛn tin ya we yu de du, na yusɛf yu de du. Yu go sɔfa bad bad wan." So na in mek i rayt da im de, John Newton rayt Amazing Grace. Bɔt wi go tich bɔt dat leta. So ɛnibɔdi we dɔn mek di disishɔn fɔ risiv da fri gift ɔf salveshɔn, akchwali de rifyuz di gres we Gɔd de ɔfa. If yu dɔn mek di disishɔn, sɔri, if you don't make the decision fɔ risiv di fri gift ɔf salveshɔn we Papa Gɔd de ɔfa, yu akchwali de rifyuz di gres we i de ɔfa as wɛl. Na dat mek Pɔl rimaynd wi na Ɛfishians chapta 2, vas 8 to 9, i se, "Na bay gres dɛn dɔn sev yu, tru yu fet, ɛn dat nɔto bay yusɛf o, na Papa Gɔd na in de gi yu da gift de, na in de prizɛnt yu wit gres." So gres na a spɛshal gift frɔm Papa Gɔd we ɛvri mɔtalman fɔ risiv ɔ tek wit gladi at, wit tɛnki na in at. Wi fɔ ɔlwez de tɛl Papa Gɔd tɛnki fɔ in gres. Bikɔs gres na tin we yu nɔ de go ɛni say na di wɔl yu go bay am. Gres na tin we yu nɔ de inɛrit, as in se we mi papa day ɔ we mi granpa day, i go pas in gres, i lɛf am fɔ mi na in wil. Gres nɔto tin we yu go se, "Dis pɔsin ya, i tan lɛkɛ i gɛt dis gres, so if a de nia am, misɛf go gɛt am." I nɔ de kɔmɔt frɔm wan pɔsin to di ɔda. Gres nɔto tin we yu go go tif na nɛt ɔ we nɔbɔdi nɔ de luk, bikɔs naw di wɔl we wi de, man kin tray fɔ tif ɛnitin. Bɔt gres nɔto tin we yu go go, yu luk, "A, nɔbɔdi nɔ de luk mi, a de go tif am." Ɛn gres nɔto tin we yu de gɛt bay kɔrɔpt mins. Egen, na dat wi de si na di wɔl tide. So yu nɔ ɛva se, "A, if a go brayb da pastɔ de ɔ da bishɔp de, i go gi mi gres." Wi si dat na Akts ɔf di Apɔsuls sɛf, we sɔmbɔdi tray fɔ brayb Pita dɛn se, "A, dis pawa we una gɛt ya, luk mɔni, gi mi." I nɔ pɔsibul. Di onli we we yu de gɛt gres na fɔ wilin fɔ risiv am frɔm Papa Gɔd. Ivin do di gres de na di wɔl, bɔt yu gɛt fɔ go to am tru Jizɔs Krays in ɔda fɔ gɛt am bifo yu go ivin bigin fɔ ɛnjɔy am. Ɛn no mɔtalman nɔ fɔ de we de tink se, "A, duya, mi, a kin du witawt gres, a nɔ want am. Wetin dis wuman de tɔk?" Yu go tink se, "Yɛ, ɛvritin de go ɔn wɛl fɔ mi, a gɛt ɔltin we a nid, ɛn a gɛt mi os, a kin travul, a gɛt mɔni, et cetera, et cetera." Bɔt if yu nɔ de ɔpret ɔnda gres, yu de mis a very important spiritual blessing we go afɛkt yu fɔ itaniti. Bikɔs if yu nɔ de yuz gres, yu nɔ de ɔpret ɔnda gres, yu nɔ de biev wit gres na dis wɔl, yu de mis ɛvin. Yu nɔ de go ɛvin. Naw, di gres we Jizɔs Krays bin ɔpret ɔnda wɛn i de na dis wɔl, na frɔm Papa Gɔd i kam. Ɛn wi nɔ de onli lan bɔt Gɔd in gres na di Nyu Tɛstamɛnt o. Wi si am na di Ol Tɛstamɛnt fɔs. Ɛn di fɔs tɛm we wi si Papa Gɔd in gres de wok na di Gadin ɔf Idɛn. Na afta Adam kɔnfɛs se da frut we Papa Gɔd bin tɛl dɛn se dɛn nɔ fɔ tɔch atɔl, in ɛn Iv dɔn disobe Gɔd bikɔs dɛn it da frut de. Ivin do Papa Gɔd bin tɛl dɛn se, "Una kin it ɔl di tin dɛn, ɔl di frut dɛn na di gadin, bɔt da tik de yanda, una nɔ it in frut." So wi si se dɛn rich di pɔynt we dɛn riali no se dɛn dɔn opinli disobe Gɔd. Ɛn dat bin bad inɔf. Ɛn wan bin fɔ tink se, oke, wɛn Papa Gɔd dɔn faynd awt, Adam bin fɔ sho sɔm rimɔs, i bin fɔ sɔri fɔ wetin i du, ɛn i aks Papa Gɔd fɔ fɔgiv am. Bikɔs na in Gɔd gi di kɔmandmɛnt, nɔto Iv. In na tɛl i tɛl Iv, bɔt na in Gɔd gi di kɔmandmɛnt. Bɔt instɛd ɔf dat, instɛd ɔf i sɔri ɛn tray fɔ apɔlɔjayz ɔ aks Gɔd fɔ fɔgiv am, di fɔs tin we Adam du wɛn Gɔd dɔn fayn awt se dɛn dɔn du dis bad bad tin, i blem Gɔd, i pɔynt finga pan Gɔd bak. I se, "Na yu gi mi dis uman as mi wɛf, ɛn na in naw kam tɛl mi fɔ it da tin de we yu se a nɔ fɔ it." Yu go to Jɛnɛsis 3, vas 12, yu go si am. I se, "Di uman we yu put na ya wit mi, na in gi mi sɔm di frut frɔm da tik de, ɛn a it am." Naw, if Gɔd nɔ bin gɛt gres, di fɔs tin we i bin fɔ du na fɔ jɛs strayk Adam, mek i fɔ dɔn day infrɔnt am. Bikɔs na dat Adam bin dizav fɔ we i dare fɔ akyuz Gɔd se, "Na yu fɔlt. If yu nɔ bin gi mi dis uman, a nɔ bin fɔ it di frut." Bɔt if wi luk di ɔda sayd ɔf di mata, bikɔs ɔf di spɛshal rileshɔnship we bin de bitwin Adam ɛn Papa Gɔd, Adam nɔ bin no natin bɔt gres. I nɔ bin nid gres. I nɔ bin nid fɔ yuz am bikɔs di rileshɔnship we de bitwin in ɛn Papa Gɔd nɔ bin fɔ ɛva mek i gɛt fɔ yuz gres fɔ beg Papa Gɔd ɛn admit se i rɔng. So wi si se gres, na Gɔd nɔmɔ wan bin gɛt am at da tɛm de we Adam ɛn Iv dɛn du da tin de. Na di sem tin. If Gɔd nɔ bin gɛt gres, na di sem we i bin fɔ jɛs distrɔy Iv, we instɛd ɔf wɛn afta in ɔzban dɔn tɛl am, in man dɔn tɛl am se, "Da frut we de na da tik de, Papa Gɔd se wi nɔ fɔ it am." I bin fɔ mɛmba wetin in man tɛl am, ɛn i nɔ bin fɔ go lisin to ɔdinari snek we de le in bɛlɛ na grɔn fɔ mek i go frɔm wan ples to di ɔda. Bɔt i bin sɔpoz fɔ lisin to in ɔzban. Bikɔs di ɔzban, Adam, in man, i tɛl am, i se, "Nɔ fɔ it da frut de we de na da tik de." Ɛn dɛn di tɔd karakta pan dis stori ya, we na di sapɛnt ɔ di snek, in bin so brazen, bikɔs a bin fɔ fil se wɛn i dɔn du di damej, i dɔn kɔz di havoc, i bin fɔ dɔn slayd go abawt in biznɛs. Bɔt i de de, i tinap fɔ si wetin go apin. So wɛn Gɔd tɔn ɛn i si am, Gɔd nɔ bin gɛt fɔ ɛksasayz ɛni gres to di sapɛnt. Na ɔl nɔmɔ, Gɔd jɛs ol in at, as wi kin se. Bikɔs i bin fɔ du di sem tin we a bin de se, we i fɔ du to Adam ɛn Iv. I fɔ jɛs strayk am, pul am ɔf na di fes ɔf di earth. So wi nɔ go ɛva no bɔt snek egen. Bɔt Gɔd disayd se i nɔ go du dat. I se i jɛs put kɔs pan am. Di sem Jɛnɛsis chapta 3, i jɛs put kɔs pan am. Why? Bikɔs Gɔd bin gɛt a pɔpɔs fɔ di snek na dis wɔl. Ɛn ɔntil i fulfil da pɔpɔs de, we na Setan, di sapɛnt go kɔntinyu fɔ de na dis wɔl. Setan go kɔntinyu fɔ de na dis wɔl te i fulfil di pɔpɔs we mek Gɔd lɛf am na ya wɛn i bin disgayz insɛf as snek. Dɛn dez ya, a yɛri wan, I mean, a lisin to wan BBC program we dɛn de se di snek, dɛn se na in na di oldɛst rɛptayl na di wɔl. Dɛn se na di onli wan we dɔn sɔvayv, ivin biyɔn dɛn big big daynosɔ ɛn ɔl, ova 16 milyɔn years. Dɛn se no say na di wɔl nɔ de we snek nɔ de, ɛksɛpt na Siberia. A tink dɔŋ de in so kol, dɔŋ de i luk mɔna am. Bɔt di snek de ɔl ova di wɔl. So nɔto fɔ natin Papa Gɔd nɔ bin distrɔy am. Nɔto fɔ natin. Papa Gɔd gɛt pɔpɔs fɔ am. Na dat mek i stil de na di wɔl de lɛkɛ tide. Ɛn i go de te te Papa Gɔd rɛdi fɔ du wetin i gɛt fɔ du wit am. If wi go to di buk ɔf Rɛvɛleshɔn, wi go si usay Jɔn we bin de rayt di mɛsej we Jizɔs Krays gi am, kɔl am that old serpent, ɔ that serpent of old, Setan. Ɛniwe, lɛ wi kɔntinyu. So as a dɔn se, Gɔd bin ɛkstɛnd in gres to mɔtalman, bɔt i nɔ ɛkstɛnd in gres to di snek. So Gɔd in gres to dɛn fɔs mɔtalman ya, dat na Adam ɛn Iv, i bin kɔntinyu. Fɔs ɔf ɔl, as a se, i nɔ kil dɛn, i bin fɔ jɛs mek dɛn jɛs fɔ dɔn day bifo am. I bin gɛt di pawa fɔ kriet nyu human beings, bɔt i nɔ du dat. So i kɔntinyu wit in gres. Na da tɛm de Papa Gɔd, wi si i pafɔm di fɔs animal sakrifays wɛn i kil wan animal, as di Baybul tɛl wi, ɛn i tek di skin ɔf da animal de fɔ kɔba Adam ɛn Iv dɛn nekɛdnɛs. However, bikɔs ɔf Papa Gɔd in olinɛs, i nɔ alaw Adam ɛn Iv fɔ kɔntinyu fɔ tap na di Garden of Eden anymore. Bikɔs Gɔd in gres go onli go so fa. Ɛn as a se, bikɔs ɔf in olinɛs, i cannot stand sin. Ɛn wit da sin we dɛn dɔn sin, infakt, dɛn bin fɔ du wɔs tin sɛf, if dɛn bin stil de de. Na im make e get for dreb dem comot na that paradise dey, or the Garden of Eden, as some of we kin call am. And this important because na ya so some people dem dey wey dey teach, some preacher dem dey wey dey teach say, oh, because we dey under God in grace, we kin do wetin ever we want for do. We kin do wetin ever we like. Because God in grace go take care of we. That Papa God so like we, that now wey we dey under in grace, we kin do wetin ever we like, and nothing no go happen. But remember, always remember say sin always get consequence. You do bad, Krio we get am sef. Who do good, e do am for inself. Who do bad, e do am for inself. So even as Papa God show grace and mercy to Adam and Eve, e also punish dem. E dreb dem comot na the garden, and apart from that, certain thing wey dem bin don dey enjoy, wey dem bin just take for granted, e just say dem no go enjoy am again. Let we look Eve in yon punishment na Genesis chapter 3 verse 16. E say, as for you, e say, when you begin born pikin, na with pain na you go dey born you pikin dem. And even with that pain dey, you go still want you man, you go still desire that man dey. And that man dey go rule over you. Na in punishment that. Then Adam in yon punishment, we see am na chapter 3 of Genesis, verse 17 to verse 19. Papa God tell am say, I dey curse the ground, the ground wey you dey waka, I dey curse am because of you. And you go get for really suffer. You go get for really work hard for make you plant something and eat from the ground all the days of you life. Because I dey make the ground now get chook chook and bush dem, wey na you get for clear first before you even plant anything wey you go eat. So that you go really sweat wey you dey eat the eat wey you don get from the ground. And at the end of you days dem, you go die, you go na dust, because na dust I bin take make you in the first place. God hate disobedience every time, all the time, anytime. Even in born again Christian dem, you know, we are not immune. As long as we dey na this world, you go disobey, you go make mistake, you go sin. But all we get for do now, because we dey under this grace, we get for repent and ask for forgiveness. And na that the Holy Spirit dey for. The Holy Spirit dey convict we. Again, we get for teach about the Holy Spirit. The Holy Spirit dey tell we say, "You don make mistake o. That thing dey wey you do, e wrong o. You get for repent, you get for ask for forgiveness." And na that now we go go back to right standing with God, wey e say we are the righteousness of God. Na that tem dey we go go back. So let we no ever feel say you kin just continue, "Oh, na grace, ah, God go understand, ah, we kin do wetin ever we like, oh, me na born again Christian, e know say me na in pikin." All dem thing dem dey we get for lef dem. And we see say of the three character dem wey involve in this first temptation, Adam, Eve, and the serpent, the only one wey God no extend in grace to na the serpent. I bin don talk that. But just as e no extend grace to Satan, wey bin disguise inself like serpent, na so e no go extend in grace to anybody na this world, even dey like today as I dey talk to, wey na Satan e dey listen to and na Satan e dey obey. Because the Bible tell we, I think na Paul na im tell we, say the one wey you dey listen to, na im na you master, you na slave to the one wey you dey listen to. So we are either slave to Christ or slave to Satan. Na we dey make the choice. So duya, I dey beg, let we no continue for sin and disobey God and do wetin ever we want. Na this so, ah, na so all man dey do, na me different, or na me na the first? No. So let we no continue for do that because somebody don tell we say, ah, e alright for do wetin we dey do. After all, noto we fault and we dey under grace. Because if that na bin the case, then the grace of God no for mean anything, and we go all just continue for dey live dem bad bad kind life. So I go end for today. Next week we go continue, as I say, enti na series. Next week we go look some example dem of Jesus in grace wey e bin dey na the world, how Jesus bin show grace and use grace wey e bin dey na the world. So una let we pray. Papa God, we tell you tenki for you grace wey you send na the one whole world through you one grain boy pikin Jesus Christ. Duya, we dey pray say as we dey learn bout grace, you go show we how we kin enjoy am as we dey sheb am with all the people dem wey dey come we way from one day to the next. So we dey pray say Jesus Christ in grace go dey with we all tete go. Amen.